समदीरकुन सोबत सक्रे। नेट कयपत वाचकीसेर तोडसम नेलेंज। मनवल नार बाघापुरा, जिल्ला आदिलाबाद। इंकि मार्च 14, 2024। जग दुनियात कयपत। जापान कीत मोदोल प्राइवेट राकेट प्रयोगम फेल आता। पोर्रो सोत्त जुलुकने नियद हूडे माता। जापान नेड्डुम मत्त वलयामा पर्वत इलाकते राकेट अर्ता। तम्म देशना उनिकितुन, सार्वभौमत्वमुन, स्वातंत्र्यतुन नष्टम कीवल बद्द देश कीतेके अनु दाड़ी कीयले पज्ज वायोम इंजेर रशियातोर अध्यक्षल पुतिन हेच्चरिक सीतोर। देशना कयपत। 1 लाक 25,000 करोड़न खर्चते दोहवलीक मूंद सेमीकंडक्टर प्लांटनं कांकुन प्रधानी नरेंद्र मोदी बुधवार नेटी उद्घाटन कीतोर। गुजरातने रेंड, अस्सामने उंदी प्लांटनं कांकुन वर्चुवलदे उद्घाटन कीतोर। मांदीत पोर्रो अर्सि कस्कसी परंत तेंगले कारणम आयवालीक 23 जातिनंग नेकुन वमवल निषेधम कियना इंजेर राष्ट्रालकुन केंद्रम आदेश सीता। राष्ट्रमन कयपत। 563 ग्रूप 1 सर्वीस पोस्टकुन साटी अप्लै कीवल तारीख बस्तुरवार्त नेटीतकु मारसेर वांता। फिब्रवरी माहन 23 तारीखनल आनलैनदे दरखास येत्त तेलंगाणा स्टेट पब्लिक कमिशन इद माहन 14 तारीख पोड्डेरेक 5 पायवक मुदोले दरखास्तु कीवड टैम सीता। जिल्लात कयपत। हर वर्रोर वोटन विलुव करीकीसी 18 साल्क निंतोर वोटर लिस्टने तम्मंग पोर्रोल्क वायान साटी अप्लै कियना इंजेर अदनपु पालनाधिकारी श्यामला देवी इत्ता। खेलद कयपत। वेलोक्न प्रीमियर लीगदे दिल्ली क्यापिटल्स टीम फैनलदे सोडिता। आल राउंड प्रदर्शन कीत दिल्ली बुधवार नेटी उंदे काह कात आखिर लीग म्याचने येडुंग विकेटन परकने गुजरात जैंट्सुन हरि कीता। नेट चोकोटन गोष्टी। मेवक सोनवल हरे मायवल आयो। हरे मातेक तेरी कोसित कीयवक मनवले हरे मायवल। नेट आरोग्य सूत्रम। कलियाप तित्तेके चोकोट मनंता। कलियाप तित्तेके घाटोतुन जीरी कीयवल ताकत बड़कींता। नेस्कवल तकलीब मत्तेके कम्मी आंता। निन्नेत जीके प्रश्न। बांग्लादेश करेन्सीतुन बत्तल इंतेर? टाका। नेट प्रश्न। मिस वर्ल्ड पोटिंग बद देशने आतंग? मी जवाबुन कामेंटने वाटट। नेट इतिहास। 1664 नेट दिवोसने सिक्कुल्कनोर एनिमिदव गुरु हरकिशन सिंग सातोर। 1879 नेट दिवोसने प्रख्यात भौतिक शास्त्रवेत्ता, नोबेल बहुमति ग्रहीता आल्बर्ट ऐनस्टीन पुट्टोर। 1883 नेट दिवोसने प्रख्यात तत्ववेत्ता, राजकीयवेत्ता, आर्थिकवेत्ता अनि विप्लवकारुडु कार्ल मार्क्स सातोर। 1931 नेट दिवोसने भारत देशने मोदोल टाकी सिनेमा, अर्दशीर ईरानी दर्शकत्वं कीता आलम आरा सिनेमातून मुंबईदे गोरेगावदे मत्त इंपीरियल सिनेमा थिएटरदे विडुदल आता। नेंद पै डे। गणित शास्त्रमने इद उंदि सिंबलत पोर्रोल। पै, 22/7। पैद विलुव 3.14159। गणित मेधावुल्क नेंद पै डे कींतेर। नेंद अंतर्जातीय गणित दिवोस। नावा कयपत इग्गेट महचवाटंतोन। नावा बत्ते चुक भूल आतेके मापी कीकीट इंजेर, उंदे उंद जोका मी समदीरकुन सोबत सक्रे वेहचेर मी समदीरना दहा बोट्टन दंडोस मुजेरा। तोडसम नेलेंज। मनवल नार बाघापुरा, जिल्ला आदिलाबाद। दहा मार्च माहन 20 तारीख। कोटक पिट्टेन दिवोस। कोटक पिट्टेत चुड्डूस कथा। समर्पण। तोडसम कैलास गुरूजी।